Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a dawˇ nyi htaˇ kaꞈ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga leh shehˍ hpaˇ laˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'e te g'a ve tuˬ Awˬ ha hpu ga laˇ sheˍ. Nawˬ yaˇ hk'e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ tawˇ piˇ piˇ-a ve teˇ hpaˍ jaˇ leh awˬ hk'aw yaw leh shehˍ laˇ tuˬ, yawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ te jaˇ ve awˬ suhˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'o taˍ leh haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hawˉ laˇ tuˬ, teˇ taˍ ve awˬ suhˉ k'oˆ ve chi, chaw yaˇ cawˬ hk'awꞈ suhˉ haꞈ suhˉ ve laˇ ve hk'e, awˬ suhˉ awˬ suhˉ cawˬ chaw yaˇ leh leh k'oˆ ve teꞈ chi awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ taˍ ve awˬ suhˉ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui G'uiˬsha k'awꞈ tiˉ cawˬ ve le. G'uiˬsha maˇ peꞈ maˇ pa, awˬ piˍ yehˬ ve maˇ cawˬ teˇ ve awˬ suhˉ awˬ suhˉ hpehꞈ chehˇ ve. Chi htaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o g'a hkanˍ caˇ tuˬ k'o gaˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, a yiˉ hpaˇ yaꞈ nyi teˇ chi beuꞈ teˇ beuꞈ a caˉ daꞈ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ leh te teˇ kaꞈ a yiˉ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yaˇ hpaˍ ngaˬ hui G'uiˬsha geh awˬ suhˉ suhˉ htaꞈ g'a gaˇ k'o, awˬ yanˇ teˇ chi beuꞈ teˇ beuꞈ a hk'a dehꞈ taˇ piˇ ve teˇ ve yaꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ teˇ chi beuꞈ teˇ beuꞈ maˇ taˇ k'o, G'uiˬsha geh awˬ suhˉ leh nawˬ ve awˬ to nyi ma co ha caˉ daꞈ awˬ bon chi lehˬ, g'a maˇ hpehꞈ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ chi beuꞈ teˇ beuꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha hk'awꞈ piˇ ve cawˬ, nawˬ suhˍ shaˍ hk'oˆ ve awˬ bon nawˬ g'a-oˬ htaˇ, g'a caˇ g'a dawˬ ve lehˬ laiˉ ceuˬ ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha teˇ chi beuꞈ teˇ beuꞈ awˬ yanˇ ngaˬ hui hk'awꞈ piˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ maw laˇ ve nyi ma co ha hk'oˆ ve awˬ bon hk'aˆ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh shiˍ ve te piˇ ve lehˬ, yawˇ hui nyi ve chaw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ leh ga piˇ ve awˬ bon chi htaꞈ yawˇ hui shiˍ ve maˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve nyi ma dawˇ hk'aˇ haꞈ ve maˇ g'a pa taw, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, chaw tcuh taˍ maˇ cawˬ haˉ ve hk'aw lo, G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh mehˍ. Teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ teˇ ceuˬ le le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui G'uiˬsha meuˇ daꞈ k'aw daꞈ hkawˇ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi ma taˍ hk'aˇ, laiˉ ceuˬ awˬ teˇ hpaˍ cawˬ la htaˇ, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh. Lehˬ, Heˍbrehˇ teˇ hpaˍ hk'a nyi chaw chi teˇ ceuˬ k'o, awˇ chi hk'aw hk'e g'a G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chehˇ ve teˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve, lehˬ yawˇ nyi hk'aˇ suh leh, chaw hpehꞈ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve. Ca la ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ chi teˇ hpaˍ hk'a taˇ k'oˆ k'o, G'uiˬsha laꞈ peˬ pa laˇ ve nyi ma co ha caˉ daꞈ leh, awˬ lawn k'o ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve teˇ hpaˍ, Pawˇluꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pa pa taw nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ suhˉ pa geh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a le. Teˇ taˍ Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ k'o, teˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ tuˬ chi pa taw, nawˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ, htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'o, nyi ma awˬ suhˉ dawˇ hk'aˇ suhˉ pa a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ k'oˆ ve G'uiˬsha g'a ve. Nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ leh awˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ peuˬ ve teˇ G'uiˬsha k'oˆ ve gaˬ ve law chi aꞈ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ g'a shaꞈ teꞈ tuˬ lo, nyi ma suhˉ dawˇ hk'aˇ suhˉ peuˬ a shaꞈ maˇ teꞈ g'a k'o, hk'e hk'e te le, awˬ ceˬ lehˬ, nawˬ ve awˬ suhˍ shaˍ ve awˬ ceˬ, hpu shi ve awˬ ceˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ve lehˬ awˬ ceˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw a yiˉ gaˬ leh awˬ suhˉ a suhˉ awˬ, chi pa taw ngaˬ hui teˇ chi beuꞈ teˇ beuꞈ G'uiˬsha htaꞈ piˇ chehˇ ve le, awˬ yanˇ gaˬ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˇ piˇ k'o, teˇ ve poˬ ve hpehˇ k'awꞈ te G'uiˬsha te g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh tawˇ gaˇ ve, yaꞈ sheh leh k'o hk'e taˍ ve Liꞈ hpu a cuˇ leh, venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ ve hpu tuˬ g'aˇ jehˇ lehˬ, awˬ lawn chi caˉ daꞈ leh ngaˬ hui Hk'e puiˉ hk'aw liꞈ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ, hk'e awˬ bon maˍ ve liꞈ hk'aw g'a cawˬ, Yawˇshuˆ liꞈ hk'e laˇ nyi chi hk'aw g'a cawˬ, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ le. Chi htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi k'ai gaˇ. Chi miˬguiˬ maˇ hpaˍ sheˍ g'uˇ suhˍ htaˇ, g'uˇ suhˍ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi co co taiˍ taiˍ ve paw hkuˇ hpehꞈ ve, Hkriꞈ tehꞈ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ pawˆ chaw yaˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha yawˇ kanˇ paˆ awˬ hk'aw te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a taˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ k'o, chaw yaˇ hpehꞈ leh AD 30 chaw hk'awˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ hk'e yawˇ miˬguiˬ ve awˬ pa maˇ cawˬ maˇ heˆ, awˬ suhˍ shaˍ ve awˬ pa maˇ cawˬ pa taw, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ pa G'uiˬsha tehꞈ AD 30 hk'awꞈ htaˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve, a ma awˬ pa k'oˆ le, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ yawˬ yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ hkawꞈ chaw yaˇ hpehꞈ ve k'o, chaw yaˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ leh yawˇ teˇ hk'e hawˉ hk'aˆ paˍ miˬ k'oˆ ve awˬ pa maˇ cawˬ. Ca la yawˇ chaw yaˇ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ leh chaw yaˇ ve co ha cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ faˉ ve le. Ca la yaꞈ hk'aˇ ve cawˬ gawˇ ve te leh hk'aˬ htaˇ G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ te leh miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ yawˇ hpehꞈ la htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ ve cawˬ chaw yaˇ ve Yaˇ hpu Miˬ hk'oˆ yawˇ teˇ hkui teˇ yanˇ ve k'awꞈ hkuˇ te la ve chaw, chaw yaˇ ve awˬ hpehꞈ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ cawˬ, awˬ leh meuˇ cawˬ ve miˬ hk'oˆ ceh htaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh miˬ hk'oˆ maˇ laˬ sheˍ htaˇ, yawˇ ve Hkriꞈ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ co co taiˍ taiˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ leh awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ. Chi a ga awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e na g'a tuˬ loˍ ve mehˬ ve teˇ hpaˍ le. Teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn ca g'a hk'a g'uˇ suhˍ awˬ hk'aw naˉ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui hteˇ leh maˇ peuˬ. Laiˉ maˬ cawˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn caˉ daꞈ k'o le, ca lo cawˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve le, G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a, venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ ve k'oˆ peˍ hk'aw ca keuˆ tcuhˍ laˬ. Nawˬ ngaˬ ve hk'aˬ hk'e tiˉ yawˇ k'awꞈ cawˬ a ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ha hk'a biˇ cawˬ ve Aˍdanˍ k'oˆ ve chi yaˇ chaw yaˇ yuˬ leh, jeˬ tehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve teˇ g'aˇ tuˬ a ve, yawˇ hk'aw lo g'aˇ nuˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Teˇ ceuˬ le kaꞈ piˇ ve, maˇ suh puiˉ, maˇ naˬ puiˉ, maˇ gawˬ puiˉ le, leh venˇbaˆ te gaˇ ve nyi ma kaꞈ maˇ cawˬ. Venˇbaˆ te kaꞈ maˇ te puiˉ, dawˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi. Awˬ lawn peuˬ Aˍdanˍ G'uiˬsha hk'aw yawˇ awˬ hk'aw ha hk'a biˇ cawˬ shehˍ hpaˇ, venˇbaˆ maˇ te puiˉ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, co lo teˇ htaˇ gaˬ leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve k'o, yawˇ venˇbaˆ yaˇ g'a hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ g'a hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o, co lo ngaˬ hui chi teˇ maˬ cawˬ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ, venˇbaˆ yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi yawˇ geh caˉ la ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le co lo ngaˬ ve miˬ hk'oˆ chehˇ teˇ g'aˇ le kaꞈ, ngaˬ hui awˬ e oˇ ve hk'aw te leh paw la htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ hk'a ma te le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ pa taw hpehꞈ la ve venˇbaˆ yaˇ le, venˇbaˆ yaˇ te le hpehꞈ ve. Chi teˇ suhˍ teˇ hkeh awˬ hk'aw lo venˇbaˆ yaˇ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve k'o, a shu le le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le paw la leh venˇbaˆ te tuˬ ve awˬ pon ngaˬ hui paw la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chi mvuh g'aˇ chi teˇ hpaˍ le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ e oˇ ve hk'aw ngaˬ hui cawˬ htaˇ kaꞈ, taˍ keuˆ a laˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ leh maˇ hpehꞈ gaˇ awˬ te chi, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ yaꞈ la ve awˬ hkuiˉ a pa taw, le mvuh g'aˇ teˇ le kaꞈ venˇbaˆ yaˇ g'a hpehꞈ ve k'oˆ chi teˇ maˬ, ngaˬ g'a shaꞈ teꞈ hk'aw lo g'a cawˬ la ve le. Ca taw awˬ pa Aˍdanˍ hk'aˬ hk'e le, yawˇ ve htaˇ maˇ caˉ, yawˇ hk'aw cawˬ ve nature, yawˇ hk'aw cawˬ ve hpehꞈ chehˇ awˬ ceuˬ, paw la ve yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ k'oˆ hk'e hpehꞈ k'ai ve. Chi ngaˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, chi awˬ shiˉ awˬ ka ve venˇbaˆ kaꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ, ngaˬ hui venˇbaˆ te tuˬ awˬ pon lehˬ, chi aꞈ caˉ daꞈ leh Roˉmaꞈ ka naˉ ve suhˍ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ lo k'ai k'oˆ le, ngaˬ maˇ daꞈ ve aꞈ shiˍ aꞈ le teˇ g'aˇ ngaˬ jaw k'ai maˇ g'a ve, maˇ daꞈ ve shiˍ kaꞈ ngaˬ g'a te ve, daꞈ ve jaw k'ai k'oˆ ve, maˇ daꞈ ve jaw k'ai g'a te k'ai maˇ g'a, daꞈ ve shiˍ aꞈ hk'aˇ yawˇ te maˇ g'a ve. Lehˬ, yawˇ hk'aw cawˬ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve, yawˇ hk'aw cawˬ ve venˇbaˆ oˇ ve te ve. Lehˬ, ca taw venˇ hk'aw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn ceh caˉ daꞈ naˆ tsuhˇ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui, Saˍlaꞈmonˍ teˇ hpaˍ bon nyi htaˇ, awˬ ceˬ aꞈ laˬ ve chi a yiˉ uiˍ ve mehˍ ve awˬ ceˬ aꞈ, chaw ceuˬ awˬ hk'aw kaꞈ, nawˬ ceuˬ nawˬ hk'aˇ k'awꞈ leh, maˇ le a naˬ cawˬ laˇ, cancer a naˬ cawˬ laˇ, suhˍ mvuh ve a naˬ cawˬ laˇ, nyi ma shi a naˬ cawˬ laˇ, oˇ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ chi hpehꞈ la ve mehˍ le. Awˬ yanˇ co e maˇ hpehꞈ k'o, awˬ hpehꞈ co e hpehꞈ la ve. Ngaˬ hui liꞈ hpu k'ai nyi htaˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ haiˬ jaˇ ve yaꞈ hk'aˇ, Heˍroˆ jawˇmawˇ yaꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a gaˬ ce haiˬ maˇ heˆ, yawˇ ve awˬ mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ce haiˬ k'ai ve ma. Awˬ ceuˬ maˇ yaꞈ la ve a naˬ teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ kaˬ hui maˇ hpuˇ gaˇ kaꞈ g'a hpuˇ ve, a htoꞈ ma te awˬ caˆ hkui k'awꞈ awˬ poˬ lonˉ gaˬ pa taw, ca lo ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ htaˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yonˍ ve teˇ maˬ ceh ngaˬ hui bon lawˬ piˇ maˇ heˆ. Yawˇ hk'aw cawˬ ve awˬ caˆ hkui yaꞈ la ve, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hkui a ve ceh kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw tehꞈ ngaˬ hui g'a tawˆ cheˇ ve cawˬ ve le. Awˬ lawn co ha hpawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a maˇ g'a k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ g'a chi teˇ hpaˍ maˇ tawˆ cheˇ k'o, oˇ teˇ hpaˍ a naˬ cawˬ teˇ hpaˍ ceh laiˉ hk'awꞈ laiˉ awˬ gaˬ la awˬ ceuˬ cawˬ puiˉ awˬ suhˍ shaˍ laˬ ve awˬ suhˍ. Oˇ ve hk'aw chi a pa taw cawˬ ve ngaˬ hui daˆ tsuhˇ hpawˇ ngaˬ hui nyi a nyi Saˍlaꞈmonˍ naˆ ve maˬ, nawˬ daˆ tsuhˇ hk'e k'o, nawˬ ceuˬ nawˬ htaˇ k'awꞈ chi hk'e cawˬ jaw laˇ, k'oˆ hk'e cawˬ jaw laˇ, g'uˇ suhˍ na maˇ heˆ, Saˍlaꞈmonˍ teˇ kaꞈ shiˍ ve chi pa taw, a naˬ ve maˇ hpuˇ gaˇ ngaˬ hui g'a hpuˇ leh yaꞈ la awˬ ceuˬ hpaˇ k'o, chi pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ lawˉ teˇ maˬ cawˬ, ngaˬ hui hk'aw lo maˇ hpehꞈ gaˇ leh, ngaˬ hui hk'aw maˇ heuˆ gaˇ kaꞈ maˇ dawˇ lo kaꞈ g'a hpehꞈ la ve venˇbaˆ yaˇ chi teˇ maˬ ngaˬ hui g'a g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw sheh heh puiˉ hk'aw liꞈ awˬ hk'aw gaˬ nyi htaˇ, G'uiˬsha chi hpaw e tuˬ ve venˇ htaꞈ tehˬ ve ceˇ. Venˇ oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aw venˇ cawˬ ve le G'uiˬsha tehˬ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ, Mvuhˇ nyi hpehꞈ k'awꞈ sheˆ ve le. Awˬ lawn k'o, liꞈ hpu awˬ gaˬ ve nyi htaˇ, naˍ baꞈ chi a iˉ tiˍ g'a pehˬ ve teˇ hpaˍ le. Chaw a htoꞈ ma G'uiˬsha suhˍ ve maˇ te le. Awˬ lawn suhˍ chaw, biˇ ve naˍ baꞈ, G'uiˬsha ve naˍ baꞈ, chaw hk'awꞈ k'oˆ ve te htaˇ k'o, hk'awꞈ k'oˆ ve chaw, chaw yaˇ hk'awꞈ te htaˇ chaw yaˇ taˍ ve le. Ca ma taw hk'awꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ ve naˍ baꞈ hpehꞈ pa taw, chaw hk'awꞈ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi g'a tuˬ ve. Awˬ lawn hk'aˬ hk'e leh chaw chi suhˍ biˇ maˇ g'a ve. Ca ma taw chaw yaˇ hpu kuiˬ, chaw lo ca hpu leh ca hpawˇ vaꞈ kuiˬ chaw, hk'aˬ hk'e ve chaw le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ awˬ hk'aw lo chaw htaꞈ ca tiˉ pehˍ ve chaw ceh, chaw htaꞈ ca dawˇ pehˍ ve, nawˬ haˉ pui shiˍ teˇ pehˍ ve maˇ dawˇ maˇ gaˇ k'o, nawˬ nyi ma teˇ ceuˬ maˇ cawˬ baˬ k'oˆ ve pa leh, oˇ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ ve k'o, oˇ teˇ g'aˇ suh k'o, chi hk'e chaw teˇ hpaˍ awˬ pon ve teˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ k'o, nawˬ nyi ma paw sha maˇ beuꞈ, a caˇ maˇ cawˬ ceh te leh le, maˇ dawˇ maˇ gaˇ awˬ hk'aw lo ca hpehꞈ leh ca tiˉ pehˍ k'oˆ k'o, teˇ k'awꞈ tiˉ duˇ leh pehˍ ve. Chi awˬ gaˬ hui, liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw ngaˬ hui maˍ laˇ chehˇ chi beuꞈ kaꞈ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o maˇ hpehꞈ gaˇ kaꞈ hpehꞈ la ve, maˇ dawˇ law k'o hpehꞈ la ve, venˇbaˆ yaˇ. Chi ve teˇ hpaˍ k'o, liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ G'uiˬsha chi a ta te le, hpu kuiˬ te ve, yawˇ hpaw a kuiˬ te ve le. Te k'o, yawˇ maˇ te gaˇ maˇ dawˇ law k'o hpehꞈ k'ai ve awˬ ceuˬ k'o, G'uiˬsha chi hk'awꞈ ve te leh, yawˇ hui oˇ teˇ g'aˇ htaˇ, chaw chi teˇ g'aˇ leh, yawˇ te yaꞈ hk'awˇ ve k'o, haˆ g'uˇ g'a peuˬ mehˬ. Haˆ g'uˇ peuˬ leh oˇ hk'aw lo k'awꞈ hpu lonˉ cawˬ ve venˇbaˆ G'uiˬsha naˍ baˆ k'awꞈ k'awꞈ hpu lonˉ, oˇ ve yawˇ htaꞈ leh venˇ yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'a shaˉ ve. Awˬ lawn k'o, naˍ baꞈ shehˆ naˍ baꞈ k'awꞈ chi nyiˇ moˍ pehˍ maˇ heˆ. Nyiˇ moˍ pehˍ k'o, nyiˇ k'oˆ ceuˬ naˍ baꞈ ve shaˉ hkiˆ le. Chaw yaˇ shaˉ hkiˆ te teˇ g'aˇ tiˉ maˇ loꞈ k'oˆ gaˇ ve nyiˇ maˬ cawˬ shaˉ hkiˆ. Awˬ lawn k'o, venˇ chi teˇ maˬ loꞈ la htaˇ, venˇ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, chaw nyiˇ g'aˇ chi htaꞈ htaˇ kaꞈ venˇ taˍ ve htaꞈ chehˇ ve. Chaw teˇ g'aˇ leh g'uiˇ laˬ ve hk'aw la k'o, chaw nyiˇ g'aˇ chi awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ g'a caˍ nyi ve k'oˆ ve g'a nyi shaˉ hkiˆ. Chaw chi teˇ hpaˍ hpaw laˬ ve htaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ te chaw tawˆ pehˉ leh hpaw laˬ k'o, chaw chi nyiˇ g'aˇ chi shaˉ hkiˆ hpehꞈ k'o te yawˇ htaꞈ g'a shaˉ ve k'oˆ ve g'a kuˬ keu ve le ve awˬ hk'aw lo. Chi awˬ lawn cawˬ k'o, G'uiˬsha ceh liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ kaꞈ leh chaw yaˇ yawˇ htaꞈ k'o, G'uiˬsha ceh tiˉ yoˬ hpu kuiˬ, haˉ hpawˇ, g'aˇ va kuiˬ leh yawˇ lehˬ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve le. Yawˇ lehˬ chaw yaˇ maˇ chiˇ maˇ baˬ leh, leuˉ leh haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ kaꞈ maˍ. Awˬ lawn G'uiˬsha nyi teˇ htaˇ chi hpaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ hpehꞈ ve chaw law tehꞈ, lehˬ Naˍzaˍrehˆ ve maˇ heˆ k'o maˇ dawˇ maˇ gaˇ leh maˇ dawˇ law k'o hpehꞈ la ve ceh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh gaˬ piˇ ve. Oˇ hk'awꞈ chi awˬ lawn caˉ daꞈ leh ngaˬ hui venˇ chi teˇ maˬ htaꞈ ca hpaw leh ca shehˆ tuˬ chaw shehˆ ceuˬ cawˬ leh teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ kaˍ lo chaw leh yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ shehˆ ceuˬ chi chaw ceuˬ chi oˇ kaˬ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo oˇ ve yawˇ hui te yaꞈ te piˇ htaˇ oˇ kaˬ lo gaˬ ca chehˇ ve shehˆ k'oˆ chehˇ cawˬ. Shehˆ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Ca lo cawˬ lo yawˇ venˇbaˆ maˇ dawˇ maˇ hpawˇ te tuˬ k'o haˆ g'uˇ k'ai leh haˆ g'a k'ai leh ca htoˇ ve, venˇ oˇ ve hk'awꞈ venˇ cawˬ maˇ g'uˇ jaˇ ve, oˇ ve awˬ paˇ awˬ paˇ ve te tehˬ ve, chaw teˇ g'aˇ leh g'uˇ k'ai leh, hk'awꞈ nawˉ awˬ yawˇ awˬ ceuˬ hk'aˇ leh gaꞈ yuˬ ve yawˇ dawˆ pehˍ k'o, oˇ kaꞈ gaˬ la htaˇ gaˬ-o, chaw chi teˇ g'aˇ oˇ gaˬ-o, oˇ ve venˇ yaˇ teˇ hpaˍ leh k'o hk'oˆ teˇ hpaˍ cawˬ g'a k'oˆ piˇ ve a ve, oˇ hk'e yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ maˇ hpehꞈ. Hk'e k'o, chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ venˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo tawˆ maˇ hpehꞈ mehˬ. Awˬ yanˇ cawˬ k'o le yawˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ ceh. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi paw hkuˇ lonˉ leh suh k'o, chaw chi teˇ g'aˇ cawˬ venˇ chi awˬ pehˉ hpehꞈ yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ ceh chehˇ hpehꞈ. Chi ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi lehˬ, haꞈ caˉ daꞈ chehˇ ve awˬ viˉ hpaˍ ve, ca ma maˇ te gaˇ leh, ngaˬ hui oˇ ve g'a te ve chaw teˇ hpaˍ k'o, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui maˇ hpehꞈ gaˇ leh g'a hpehꞈ ve venˇbaˆ chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha g'a hpuˇ kuiˬ a shu le. Venˇ oˇ ve k'awꞈ cawˬ ve paw hkuˇ lonˉ cawˬ lonˉ maˇ heˆ. Paw hkuˇ lonˉ a shu le, teˇ shehˆ g'a k'oˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ le. Ca Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ awˬ pon g'a hkanˍ cawˇ ve teˇ hpaˍ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo te yawˇ hpuˇ k'ai ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ na yonˍ ve k'o, lehˬ ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˇ k'o hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo awˬ shiˉ awˬ ka yaꞈ la ve venˇbaˆ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aˬ ma te leh g'a ponˬ ve k'o, liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ ve venˇbaˆ te chaw teˇ g'aˇ cawˬ co co taiˍ taiˍ yawˇ venˇbaˆ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ponˬ piˇ ve lehˬ liꞈ hpu awˬ piˍ co-e htaˇ ve ceh. Awˬ lawn k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hkanˍ suh ceuˬ ceh ceh, liꞈ hpu awˬ piˍ co-e ve venˇbaˆ chi beuꞈ venˇbaˆ g'uˇ suhˍ hk'oˆ venˇbaˆ ceh maˇ tsuhˇ maˇ hpehꞈ ceh. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ liꞈ hpu awˬ piˍ co-e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ ve venˇbaˆ yaˇ, awˬ lawn k'o G'uiˬsha teˇ hkui teˇ ceuˬ k'oˆ beh piˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Nawˬ venˇbaˆ teˇ maˬ teˇ k'o teˇ maˬ k'ai leh tuˉ taˇ, hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'ai teˇ maˬ tuˉ taˇ, G'uiˬsha teˇ hkui teˇ ceuˬ k'oˆ beh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ ve yaˇ hpu miˬ hk'oˆ la leh hkanˍ suh htaˇ venˇbaˆ hk'a peuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ ceh. Oˇ kaˬ lo aˉ nyi yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ pawˆ cawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ chi suh tuˬ tsuhˇ kehˬ ve gaˬ ve le. Chi aꞈ kaˬ lo a yiˇ gaˬ ve awˬ viˉ hk'aw teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ leh awˬ suhˉ hk'aw k'o aˉ nyi yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ pawˆ ve venˇbaˆ ponˬ laˇ ve, chi hk'e te g'a taˇ nawˬ hk'e te k'oˆ hk'awꞈ tuˬ le. Ponˬ laˇ nawˬ venˇbaˆ aˉ nyi yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ pawˆ. Hk'e nawˬ miˬ oˇ chi htaˇ venˇbaˆ paˍ te la k'o, dawˇ yaꞈ te yaꞈ ve teˇ hpaˍ k'o teˇ pawˆ teˇ mehˍ te tuˬ, teˇ g'aˇ nawˬ ponˬ hpehˇ ve htaꞈ hk'e le. Chi teˇ hpaˍ gaˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ hpehꞈ na g'a tuˬ a yiˇ gaˬ ve. Chi pa taw cawˬ lo ngaˬ hui G'uiˬsha chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve, lehˬ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve chi yawˇ awˬ hk'aw lo te leh miˬ hpoˆ chaw yaˇ hpehꞈ ve k'o, hkanˍ hpoˆ leh chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, ca ve chaw yaˇ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ca ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o, yawˇ miˬ hpoˆ laˬ leh shehˆ chi awˇ k'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, mawˇ teˇ hpaˍ ve maˍ laˇ ve hpaw a ve nyi hk'aw hpehꞈ k'oˆ le k'o, chaw yaˇ chi awˬ e uˉ peˬ k'awꞈ taˍ hu htaˇ kaꞈ te, awˬ e ve suhˍ chi yaˇ geh maˇ gaˬ te leh, yaˇ ve awˬ e ve suhˍ caˇ ve maˇ heˆ te ve, yaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi kaꞈ awˬ e geh gaˬ maˇ heˆ. Awˬ kaˬ lehˉ awˬ G'uiˬsha chi paˇ lehˬ ve lehˬ, paˇ leh hpfuhˇ leh ve chi, yaˇ chi teˇ hpaˍ uˍ a ve teˇ ceuˬ lehˬ, mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, aˉ lawˬ lo leh G'uiˬsha ve oˇ hkanˍ htaˇ, chaw yaˇ k'o hkanˍ htaˇ kaꞈ, oˇ ve te a pa taw, yaˇ chi yawˇ uiˍ la htaˇ, oˇ kaˬ lo taˍ hpehꞈ uiˍ la htaˇ, awˬ venˇ paˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve, paˇ lehˬ ve awˬ venˇ k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw ceh yawˇ caˇ ceh k'oˆ ve, caˇ caˇ leh oˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ aˉ kaꞈ nyi gaˇ kaꞈ, yawˇ oˇ kaˬ lo caˇ leh yawˇ hk'a tawˇ leh aˉ kaꞈ oˇ ve maˇ daꞈ ceh k'o, teˇ pawˆ tiˉ k'o te htaˇ awˬ e ve suhˍ chi yaˇ k'awꞈ yuˬ k'ai ve teˇ pawˆ tiˉ, aˉ lawˬ lawˬ mawˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te mawˬ ma. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Maˍriˆ, Maˍriˆ awˬ venˇ baˆ yaˇ yoˬ le te tehꞈ lo, awˬ e oˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ peˬ hpawˇ, ca cawˬ la leh ca keuˆ la k'oˆ chaw, ngaˬ hui mawˇ hpawˇ kaꞈ nyi htaˇ aˉ lawˬ chi hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ e Maˍriˆ ve suhˍ caˇ ve mehˍ, leh awˬ e ve awˬ caˇ ve paˇ lehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ shiˍ naˉ, chi hk'e te aˉ lawˬ lawˬ ve chaw yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ ve hk'aw lo g'a mawˬ ve lo kaˇ hk'e, teˇ hpaˍ a tuˬ cawˬ jaˇ. Ca pa Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ shehˆ chi awˇ k'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ venˇ baˆ maˇ te ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ yonˍ leh, oˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ, oˇ laꞈ ka k'oˆ hkanˍ suh ve chi awˬ, teˇ ma te le, venˇ baˆ cawˬ leh yehˬ, lehˬ venˇ baˆ cawˬ leh, awˬ nyi hk'a kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaꞈ nyi ve, yaꞈ hk'aˇ venˇ baˆ maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ taˍ naˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˇ ve teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ cawˬ venˇ baˆ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve, sheˇ tuˬ piˇ ve. Chi pa taw, Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ hk'aw lo caˍ pawˆ lo hpehꞈ k'oˆ le, nawˬ ngaˬ hui venˇ baˆ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ pa te leh venˇ baˆ yaˇ hpehꞈ la ve, te tehꞈ venˇ baˆ yaˇ maˇ heˆ, venˇ baˆ maˇ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ ngaˬ venˇ baˆ caˇ daꞈ maˇ k'oˆ, chaw yaˇ yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ, maˇ yonˍ ve yawˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ dawˇ yaꞈ sheˇ tuˬ piˇ ve venˇ baˆ. Teˇ chi venˇ baˆ yaˇ nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi te te leh g'a mawˬ ve yoˬ. Ca pa taw yawˇ htaꞈ venˇ baˆ cawˬ ve k'oˆ leh, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ htaꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve chi teˇ hpaˍ, ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Ca pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ venˇ baˆ maˇ cawˬ, daꞈ kehˬ shehˍ hpaˇ teˇ ha hpu suh ve G'uiˬsha yaˇ hpu, yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ sheˇ tuˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve venˇ baˆ yaˇ g'a hpehꞈ ve le. Yawˇ hpaw e teˇ hkui yawˇ haˆ maˇ hpaw leh, yawˇ hpaw yaˇ gaˬ htaˇ shu kaꞈ g'aꞈ ve yawˇ dawˆ pehˍ ve venˇ baˆ maˇ g'a k'o, bon ve yoˬ k'oˆ ve chaw venˇ baˆ htaꞈ maˇ g'a le. Awˬ lawn yawˇ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ shehˍ kaꞈ yawˇ haˆ maˇ hpaw e law. Lehˬ maˇ hpaw e k'o, yawˇ yehˬ hk'aw k'aˉ awˬ shu gaˬ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ dawˆ pehˍ k'o, oˇ ve paˇ cawˬ oˇ kaˬ lo suh ve teˇ chiˉ a yiˇ maˇ g'a. Oˇ ve paˍ chi a caˉ daꞈ leh ngaˬ hui chehˇ ceuˬ teˇ ceuˬ venˇ baˆ yaˇ htaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ ve, hkeu chehˇ ve venˇ baˆ yaˇ. Oˇ kaˇ hk'awꞈ taˍ naˍ leh, nyi ma pfuhˇ leh, ngaˬ hui yaꞈ kuˬ shaˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ maˇ daꞈ leh kaꞈ shaˍ leh, te yaꞈ chehˇ ve venˇ baˆ yaˇ, nyi ma pfuhˇ leh te chehˇ ve venˇ baˆ yaˇ, venˇ baˆ le. Venˇ baˆ yaˇ taˍ naˍ leh venˇ baˆ cawˬ leh, nawˬ hk'aw pa taw maˇ k'ai venˇ baˆ kaꞈ cawˬ laˇ. Leh ngaˬ hui te chehˇ venˇ baˆ caˉ daꞈ leh cawˬ kaꞈ hpfuhˇ kuiˬ tehˇ laˇ kaꞈ haˆ maˇ g'uˇ hpaw e ve venˇ baˆ yaˇ. Oˇ kaˇ cawˬ nawˬ venˇ baˆ kaꞈ venˇ baˆ uiˍ jaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ kaꞈ teˇ yaꞈ kuiˬ cawˬ kaꞈ, venˇ baˆ maˇ dawˇ hpfuhˇ leh venˇ baˆ taˍ naˍ leh te chehˇ ve venˇ baˆ yaˇ. Chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ, laˉ teˇ pawˆ pawˆ k'o, yawˇ k'awꞈ htawnˍ tiˉ leh k'ai leh oˇ kaˬ hpu suh k'o, laˉ k'awꞈ gaˬ tuˬ le, bon naˆ uˬ te k'ai ve, leh bon naˆ uˬ suh loˇ miˬ k'ai ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw chi hk'e ve teˇ hpaˍ laˉ paˍ suh k'awꞈ k'ai le, awˬ lawn bon naˆ. Awˬ lawn G'uiˬsha awˬ yanˇ teˇ hpaˍ yawˇ haꞈ pa k'ai leh, a shaꞈ teꞈ kuˬ lo chi pa taw, taˍ naˍ leh, haꞈ leh, leh a shaꞈ teꞈ kuˬ lo venˇ baˆ cawˬ ve dawˇ law kuiˬ, dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ cawˬ leh te venˇ baˆ yaˇ cawˬ leh, yawˇ te chehˇ venˇ baˆ kaꞈ yawˇ haꞈ leh, teˇ hk'aˇ suh leh te chehˇ ve, k'oˆ tehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve venˇ baˆ hpehˇ peuˬ ve, haꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve awˬ ceuˬ leh maˇ yonˍ awˬ ceuˬ. Chi hk'e cawˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve kuiˬ k'o, yawˇ ve maˇ ve yawˇ kaꞈ ve yawˇ k'oˆ ve, k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ suh cawˬ oˇ paˍ htaˇ nyiˉ paˍ htaˇ, chi beuꞈ ngaˬ hui a htoꞈ ma ca caˉ taˍ la, chi oˇ paˍ cawˬ ve le. Cawˬ ve maˇ heh chehˇ ve naˉ, awˬ viˉ paˍ chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve teˇ htaˇ k'o, yaꞈ sheh venˇ teˇ hpaˍ chi awˬ vuiˇ kuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ k'o, neˇ neˇ awˬ paˇ tiˉ cawˬ ve, g'uiˇ hk'ai ve teˇ hkui gaˬ ve awˬ g'aˇ teˇ chi ve yoˬ, awˬ paˇ awˬ paˇ tehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo Roˉmaꞈ liꞈ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ bon taˇ awˬ to chi awˬ, nawˬ ve mvuhˇ g'uiˬ leh nawˬ ve nyi ma cawˬ ve ceˇ, nawˬ paˇ awˬ chehˇ ve ceˇ le. Oˇ teˇ hpaˍ htoꞈ ma le, ngaˬ hui G'uiˬsha lo ngaˬ hui piˇ laˇ mehˍ ve k'o, chi oˇ vuiˇ vuiˇ maˇ chehˇ, k'oˆ nawˬ ma k'oˆ nawˬ taˇ ca htaiˍ hk'awꞈ ve le, miˬguiˬ vuiˇ vuiˇ taˇ ca, nawˬ paˇ awˬ chehˇ ve ceˇ. Liꞈ hpu maˍ laˇ g'a suh ngaˬ hui nyi ma paw tehꞈ na yuˬ leh, mawꞈ k'aw hkanˍ yuˬ ve htoꞈ ma te le. Nawˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, awˬ ti chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a ve leh, a shaꞈ g'a ve k'oˆ ve hpehˇ ve g'a tuˬ ve gaˇ ve. Venˇbaˆ htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ chi nawˬ, mvuhˇ taˇ ca, ngaˬ g'a piˇ laˇ ve Liꞈ hpu chi teˇ maˬ caˉ daꞈ leh, chaw hk'aw cawˬ ve, nawˬ ve mvuhˇ g'uiˬ leh nawˬ ve nyi ma nawˬ a liˇ daꞈ jaˇ ve chi chi ve ceˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ ve hpehˇ ve k'oˆ ve mvuhˇ g'uiˬ awˬ cawˬ ve maˇ heˆ k'oˆ gaˇ ve hk'aw te. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuˬ lo, ngaˬ hui g'aˇ hpu kuiˬ, g'aˇ jehˇ kuiˬ, bon kuiˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuˬ lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha g'a shaꞈ haꞈ k'aˉ leh piˇ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ pawehˇ caꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha haꞈ k'aˉ ve ha k'aˉ lo ngaˬ hui a hpu kuiˬ piˇ laˇ chi teˇ maˬ htaꞈ awˬ yanˇ cawˬ htaˇ, lehˬ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpawˇ leh haꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuˬ lo a yiˇ gaˬ leh awˬ viˉ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tehˬ na meuꞈ leh shiˉ leh, G'uiˬsha ca gaˇ leh k'oˍ gaˇ ve nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ ve ceh, G'uiˬsha chi k'oˍ ve hpehˇ ve tiˇ ve mehˍ. Lehˬ, chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ na htaiˍ hk'awꞈ g'a hpehꞈ tuˬ chi, Awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui a sheh laˇ tuˬ chi kaꞈ a yiˇ jaˇ ve. Lehˬ, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo te leh nawˬ hk'aˬ ma kaˇ kaꞈ Awˬ ha hpu G'uiˬsha leh ma, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ leh maˇ shiˍ sheh k'ai leh kanˉ maˇ te laˇ ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ chi nawˬ maˇ nehˇ nawˬ ve. Lehˬ, Awˬ ha hpu G'uiˬsha leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ kanˉ te laˇ htaˇ, awˬ tehˬ na nawˬ hk'aw lo awˬ tehˬ na hpehꞈ la awˬ lawn ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve chi hk'e le hpehꞈ chehˇ cawˬ chehˇ ve ngaˬ hui mvuhˇ naw lehˇ teˇ maˬ te yonˍ heuˆ ve hpaˍ shaˍ maˇ heˆ ma. Saˍ saˍ naˉ kaꞈ maˇ heˆ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ. Chi awˬ lawn hpaˍ shaˍ awˬ liˇ teˇ maˬ maˇ heˆ pa taw, oˇ k'awꞈ hpehꞈ chehˇ cawˬ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ k'o kaꞈ suh ngaˬ hui kanˉ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ k'awꞈ liꞈ hpu maˍ laˇ ve chi nawˬ hk'aw lo awˬ tehˬ na hpehꞈ la-oˬ laˇ. Chi awˬ Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ ve lehˬ, shaˍ, Kaˇlaˇ hkawˇ teˇ maˬ awˬ cehˇ tiꞈ k'o g'aˇ teꞈ awˬ cehˇ tiꞈ teˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui cawˬ chehˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'a hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui yonˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, such a thing, faith teˇ maˬ awˬ loˍ ve, chi teˇ maˬ cawˬ nawˬ, chi teˇ maˬ cawˬ kaꞈ chi teˇ maˬ maˇ hpehꞈ la sheˍ-oˬ, nawˬ mvuhˇ naw lehˇ teˇ maˬ te yonˍ ve te, teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ k'o. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ maˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui k'o paw hkuˇ hpehꞈ ve, ngaˬ hui a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, miˬ hoˆ yawˇ paw hkuˇ, yawˇ ve awˬ tcuhˉ yawˇ k'o chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yawˇ te peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ co co taiˍ taiˍ ve Hkriꞈ ve aˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpawˇ leh Yeˍsuˆ G'uiˬsha laꞈ sha pawˆ mvuh leh, nawˬ ngaˬ hui k'o hpu kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ ngaˬ hui te laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ le kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ ve tcuh tiꞈ chi teˇ maˬ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui gu mawˬ cawˇ ve teˇ maˬ cawˬ. Teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ te leh maˇ hpehꞈ gaˇ leh hpehꞈ la ve venˇbaˆ yaˇ hpu chi teˇ maˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo paw hkuˇ te tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo shu sheh tuˬ piˇ ve caˉ daꞈ leh dawˇ yaꞈ ve sheh tuˬ piˇ ve g'a kaꞈ ve venˇbaˆ yaˇ. Lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ dawˇ venˇbaˆ maˇ cawˬ naˉ, venˇbaˆ yaˇ kaꞈ maˇ yaꞈ hk'aˇ shu sheh tuˬ piˇ ve, shu caˇ paˍ dawˇ yaꞈ leh sheh tuˬ piˇ ve venˇbaˆ yaˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaˇ, taˍ naˍ leh venˇbaˆ htaꞈ haꞈ leh, nyi ma hpfuhˇ leh venˇbaˆ te chehˇ ve, venˇbaˆ chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve yoˬ le. Nawˬ co co taiˍ taiˍ haꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, chi pa taw G'uiˬsha nawˬ haꞈ tuˬ taˇ tuˇ caˇ ve le. G'uiˬsha haꞈ ve nawˬ hk'a dehꞈ na g'a ve, yawˇ ve haꞈ ve chi teˇ maˬ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuˬ lo awˬ tehˬ na yonˍ leh haꞈ yuˬ ve teˇ maˬ ce a yeˆ uiˍ jaˇ ve. Nawˬ ngaˬ G'uiˬsha yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ la peuˬ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh cuˇ caˇ ve nawˬ taˇ cuˇ caˇ ve nawˬ haꞈ maˇ g'a. Teˇ maˬ ngaˬ g'a shaꞈ teꞈ ve nawˬ zuh ceh te la awˬ leh hk'a gaˬ Yaˇ shaꞈ teꞈ hk'a lehˬ k'ai gaˇ k'o, G'uiˬsha chi nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, caˆ hkeh lonˉ hpehꞈ tcuh hk'e te nawˬ hpehꞈ tcuh ve. Peˍtruˆ yawˇ ve Hpaˍriˍsehˇ yawˇ ve jawˬ caˇ teˇ hpaˍ k'o te leh teˇ pawˆ tiˉ tawˆ la ve, haꞈ ve yoˬ, haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Peˍtruˆ nawˬ ngaˬ haꞈ laˇ, haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ to Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ tawˆ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ laꞈ g'awˇ 12 g'aˇ awˬ hk'aw lo, awˬ leh meuˇ cawˬ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve Yoˇhanˬ le. Yoˇhanˬ cawˬ Peˍtruˆ hk'e le yawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve a, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hk'a biˇ yonˍ la ve hpehꞈ tcuh. Awˬ tcuhˉ yaˇ kaꞈ te hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ chehˇ htawˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha haꞈ ve caˆ hkeh lonˉ hpehꞈ tcuh te leh yawˇ hpehꞈ tcuh pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ suh tuˬ yawˇ maˇ suh, awˬ leh meuˇ teˇ hpaˍ yawˇ k'awꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Ca pa taw ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ, haꞈ jaˇ ve yoˬ. Hpu kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha geh htaꞈ tuˇ laˇ ve, lehˬ hpu kuiˬ chi teˇ hpaˍ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ leh, ngaˬ hui g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ve le, G'uiˬsha awˬ hk'aw